Hepsi palamidalar palamidalanmış, sade bir palamida palamidalanmamış. Bunu sölämeyincä yok nicä podkastı başlayalım. Hadi, sölä. Hepsi palamida palamidalandı, ama bir palamida palamidalanmamış. Senin anan-boban evdä seninnän gagauzça lafetmärdilär, ama senin malin-babun Kongaçıkta lafedärdi da o sana etti, artık sän dä biläsin bu dili, dooru mu? Da, dooru. Babular, dädular, sizdä var taa şans kurtarmaa gagauz dilini hem kulturasını. Kimä lääzım bu mezar dili? Kimä o lääzım? Sana lääzım mı bu muzey dili? Bän sanêrım, o gözäl. Bän sanêrım, o gözäl da bu bizim ana tarafı. Sän kalacan mı Komratta? Нет. Всё, çıkıp, çıkıp islää. Çıkıp islää. Svetlana, hoş geldin podkastımıza. Hoş geldin. Sän en genç insan, kim geler bizim podkastımıza, ama olmalı taa da gençlär olacek. Sän üürenersin 12-ci klasta şkolada. Gavril Gaydarjinin adına liţeyindä üürenerim. Ne gözäl. Gaydarji, gagauz yazıcısı, filologu, hem dä büün onun, bän dä o liţeydä üürendim. İki kişi, kim Gaydarjidä üürenärdilär, üürenerlär, lafedeceklär gagauz dilindä, literatura için hem dil için. Gaydarji diriläydi, sevineceydi. Gözäl olur. Svetlana, saa ol, ani geldin. Bän çoktandan düşünärdim çaarmaa gençleri dä, diil sade yaştan insannarı da. Bana hep sölärdilär: sän bulamacan genç, bulamacan uşak, kim gagauzça lafeder. Ama te, şükür Allaha, bulundu. Taa da bulunacek. Kişilär senin gibi sevindirerlär. Sän gagauzça evdä mi üürendin, osa da internettä mi? Diil, evdän, evdän. Benimnän analar-bobalar lafetmärdilär, ama kendi-kendininnän hem açan gidärdik mamunun aylesinä Kongaça, orada lafedärdilär da açan işidärdim onnarın, nicä onnar lafedärdilär, nicä onnar konuşêrlar biri-birinnän, annadım, ani annêêrım. Da, ani annêêrım, ani ana dilim bana paalı yok. Bana taa paalı yok. Ana dilindän taa paalı yok. Demäk, senin anan-boban evdä seninnän gagauzça lafetmärdilär, ama senin malin-babun Kongaçıkta lafedärdi da o sana etti, artık sän dä biläsin bu dili. Dooru mu? Da, dooru. Babular, dädular, sizdä var taa şans kurtarmaa gagauz dilini hem kulturasını. Te o gagauz babucukları, artık gagauz babuları o diil nicä ileri benim malimdän. Batiklän, çemberciklän, te ölä alçacık babucuklar, çok-çok işleyän, te ölä. Şindi babular da başka. Şindi TikTokta onnar saatlarca video bakêr. Ama onnarda var taa te o potenţial gagauz dilini kurtarmaa. Beki babular kurtaracek gagauz dilini. Bilmeerim, benim dä malim, nicä dä sizin, ölä alçacık bir insan. Da, pek işçi da, yok nicä o otursun da bişey yapmasın. Yok nicä. Bir dä sıra görmedim. Bu çok iş yapmak, o artık o kompleks mi? Osa da bir ii bir tabiat? Zerä ileridän sän çok işlämärseydin, sän ölecän açlıktan ya da olacan bir boş bir insan. O üzerä da, ama şindi bizdä gençlerdä artık bölä yok nicä onnarda. Biz diiliz ölä artık. Biz varınca işsiz dä duralım. Varınca işsiz. Ama onnar duramêêr da işsiz. Sän şkolayı tezdä bitirecän. Aktiv bir kızsın. Da okudum bir intervyuda, sän verdin, ani yaz kanikullarında sän işlärmişsin ofiţiant. Da, işlärdim. Neredäsaydı kafeda. Pek islää. İşleysin, göresin. Da. Seni dä üürettilär işlemää. Açan ofiţiant, açan işleer insannarlan, o görer türlü-türlü insannarı, türlü tipları. Da bana kalsa, herbir ofiţiant, üüredici, doktor, polis insanı, onnar biraz psiholog olêr. Zerä türlü-türlü insannarlan lafederäk, taa derindän annêêrlar insanın motivlerini. Ne, da sän işlärdin ofiţiant Komratta. Demäk ki, Gagauziya baş kasabasında da taa çok gagauzların arasında işin vardı. Ne çıkışlar sän varınca yaparsın bizim insannar için? İşleyeräk açsan. Dilin tarafından, sanêrım ki diil ölä lafederlär gagauzça. Taa tez lafederlär rumunca, inglez dilindä lafederlär, ama rusça da. En çok rusça. Da, en çok rusça. Bän nicä ofiţiant görärdim ki, insan başlêêr bana da yardım etmää, ki bän benim işimi yapayım. Da, öbür taraflarda yoktum. Bilmeerim, nesoy insan orada. Bilmeersin neylän yaraştırmaa, uydurmaa. Da. Bän studentkana işlärdim kafeda, security, birkaç yıl. Klub gibiydi orası. Da bu iş Rusiyadaydı. Da bana o pek yardım etti taa ii annamaa insannarı, görmää, nicä, neydän korkêrlar, neyi severlär. İnsannarın çirkin dä, gözäl dä can taraflarını, harakterlerini. O bana pek yardım etti annamaa halizdän, derindän insannarı. Zerä görärdim universitettä insan, küülerä dostlarıma gidärdim, kafeda, kasabada. Da bu bana yardım etti annamaa taa ii o halkı, onnarın canını, fikirini. Da türlü erlerä gezeräk o sana yardım eder. Diil sade turist gibi bakmaa en bölä gözäl sana gösterilän işlerä, ama türlü taraftan aaraştırıcı gibi olmaa. Karaçoban da kendi muzeyini toplayarak gezärdi küüdän küüyä, türlü-türlü insannarlan lafedärdi. İşittim bu istoriyayı. Annamaa kendi halkını deyni. O bir, sän bir eksperiment gibi yapêrsın. Kendi halkınnan birleşeräk, onun canını duyêrsın. Duyêr, te nicä Gegel sölärdi, te o dialektikasını, ii hem kötü tarafını uydurarak, te o konflikti, herbir insanın canında olêr bir konflikt, da te onu sän isteersin duymaa, da bunu duyarak, bu halis yaşamak. Da o sana yardım eder doorulaa taa pek yaklaşmaa. Diil ölä çok işlärdim, salt 3 ay. Da sanêrım ki etişmedi bana annamaa insanı taa derindän. Vakıt etişmedi. Da, vakıt etişmedi. Da açan kafada türlü-türlü işlär. Yok nicä sän düşünersin salt bir adam için, salt bir... Çok iş var. Da. Sän kaçarsın öteyä dooru da bilmeersin neyi almaa, neyi vermää. Da. Taa bir iş, sän bir intervyuda söledin, ani şindiki gençlerin, şindiki gagauz gençleri isteerlär, onnarda olsun bir ev. Нужда в доме. Onnarda olsun, diil ev neredä yaşamaa, ama onnarın vatanı, Gagauz Eri olsun halis bir er, neredä onnar isteyeceklär yaşamaa. Ne sän istedin sölemää te bu laflarlan? Ani gençlär isteerlär, onnarda ev olsun da, ani halizdän gençlär pek istämeermişlär uzaa gitmää. Ama neçinseydi gider. Da. Benim dä klasımda gördüm ki diil ölä çok uşak isteer gitmää Rusiyaya, Rumıniyaya. Yabancı memleketlerä. Da, yabancı memleketlerä. Onnar isteerlär kalmaa Moldovada, ama diil Komratta. Diil Komrat universitetä girmää, ama Kişinöva, nereyi, neredä var onnara deyni potenţial. Neredän onnar varınca çeketsinnär da öteyä dooru kendi yaşamasını ilerletsinnär. Da. Sanêrım ki o bir problema, ani istämeerlär Komratta kalmaa. Ki bu bizim ana tarafım. Sän kalacan mı Komratta? Нет. Ölä olêr. Ölä olêr. Ama sanêrım ki açan... Demäk, alem kalsın, hepsi kalsın. Ama bän kalmayacam burada. Неправильно. Da. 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 Ölä. Bän söledim, ani isteerim üürenmää pek bir zor taraf, pek bir zor zanaat. Da, zanaatı isteerim üürenmää. Burada üüretmeerlär. Da, da. Kişinövda da üüretmeerlär. Ne? Kişinövda üürederlär. Da. Demäk, te bizdä, te gençlerdä, te sän hepsini söleersin. Sän annadêrsın, gençlerdä var bu aaçlık bilgiyä. Da. Da bu aaçlık bilgiyä Gagauziya dolduramêêr. Verämeer o kadar bilgi, o kadar potenţial, ani insan istesin burada kalmaa. Demäk, halkın zenginnii o diil sadece büdjettä hem ekonomikasında, ama akıllı insannarda. Da, onnar ne kadar taa çok akıllı insan var, o kadar taa çok gençlär isteerlär orada kalmaa. Herkezi, kiminnän lafederim, hepsi aalaşêr. Ani yok çevrä, среда, çevrä. Ani yokmuş insan dolayısında, kiminnän o varınca, kimin yanında varınca büüsün. Bän dä annêêrım hep bu problemayı. Nicä onu düzmää? Среда var. Çevrä. Da, çevrä. Ki bendä var drujkam. O Germaniyada yaşêêr şindi. 1 yıl oldu. Ama pek isteer gelmää geeri. İsteer gelmää geeri, var çevrä. Var çevrä, neredä o isteer gelmää, neredä o isteer düşünmää, neredä o isteer işlemää, kendi ayleyi korumaa. Var çevrä. Senin dostun isteer Germaniyadan geeri dönmää? Da. Da. Sän dä isteersin buradan, neredä gitmää? Kişinöva isteerim. Diil pek uzak. A, te görersin, te yavaş-yavaş çoyu filosoflar söleerlär, ani te bu globalizaţiya etişti kertedän, kerte, limit, предел, etişti o fazadan, ani artık geeri proţeslar başlayacek dönmää, da 21-inci asir olmalı olacek zaman, lokalizma zamanı. Olacek o zaman, açan insannar enidän annayaceklar küülerin payını, aylecinin payını, kendi topracıının, kendi hayvancıının, te, zerä insannar doyêrlar tehnologiyaya, doyêrlar, yorulêrlar kasabalardan, büük progrestan, te bu materializmadan, te o kazanmaktan, da genä küçük bir lokal mentalitetinä isteyeceklär dönmää. Belki senin dostun Germaniyadan o üzerä istedi, isteer geeri dönmää. Sän çok, internettä da var bu iş için, sän yazêrsın. Ani beenersin kiyat okumaa, ani literaturayı pek beenersin. Da. Bu pek, pek gözäl. Latin Amerika yazıcıların arasından en sevdii avtorun var mı sendä? Bän okudum, ani, Markez. Da. Yüz yalnızlık yılı. Da. Сто лет одиночества. Gabriel García Márquez, ani sän pek beenmişsin onun kiyadını. O halizdän anılmış bir yazıcı. Hem o Nobel ödülünü kazandı. Zerä bu roman halizdän pek çok insannarın canına, fikirinä diidi. Nedän sän beendin bu romanı? Bu, zerä biz büün olêr, bu roman için. İsteerim kısadan sän dä sölä bakışını. Bana pek yakındı onun öz fikiri. Kendimä deyni yaptım bir çıkış. Ani bu romanda Markez düşüner ölä bir temaya, nicä yalnızlık, da romanın adında da bu var. Da. O düşüner, nicä bir aylä, bir dolu, gözäl bir aylä var nicä деградировать. Da bu ayledän herkezi olsun yalnız, türlü-türlü. Onnar ölärdilär da çok çirkin iş bu romanda olardı da, çok çirkin. Bän dä açan okuyardım, bilmärdim, nicä bu işlerä bulmaa bir çıkış, bana kalsa yok. Bana kalsa yok. Da, bu romanda çok, çok yazılêr yalnızlık için. Makondo kasabasında orada işlär olêr. Da bän hep o romanı okudum. Da bana kalsa gagauzlara o pek yakın. Ölä bir atmosferayı gösterer, deyni sän söledin, degradaţiya atmosferasını. Yavaş ölüm atmosferasında nicä bir aylenin duuması, bir aylenin, bir kasabanın, bir küçük dünnecinin, bir küçük dünnenin duuması, peyda olması, büümäsi, gelişmesi hem dä ölümü proţesi. Bu nicä bir bütün dünnenin ţiklı gibi istoriyası. Da şindi te sän bişey yapamêêrsın. Sän annêêrsın, ani bütün, ani o ölä proţes, sän savaşêrsın onu durgutmaa, ama olamêêr. Da şindi gagauzlar pek çoyu bölä bir atmosferada bulunêrlar, bölä duygularlan yaşêêrlar, ani biz dä duyêrız, ani biz biteriz, azalêrız, dilimiz, başka işlär dä, kulturamız da, biz savaşêrız nasıl yapmaa, inteligentlär, başkası. Ama hep olmêêr, hep olmêêr, derindän diişilmeer işlär. Da te bu hastalıklar, da te o ideya ta Markesta var, ani nedän Buendia aylesi öler, geberer. Zerä onnar unudêrlar eski işleri. Te yok te o baalantı istoriyaylan. Da bizdä, gagauzlarda da yok te o baalantı istoriyaylan. Biz bilmeeriz, neredän biz, kimiz biz. 29 mu, kaç versiya var, neredän biz geldik, çıktık. Te bu problema. Sora taa bir problema. Tutêrsın aklında, var te o romanda bir epidemiya olmuş, hastalık. Açan uykusuzluk hastalıı geler onnara. Da biricii istämeer uyumaa, gecä-gündüz biricii uyumêêr. İşleerlär, gezinerlär, yapêrlar bişey. Ama bundan geler unutmak. Onnar başlêêrlar unutmaa. Unudêrlar işlerin adlarını. Da başlêêrlar yazmaa burada. Masa, koyêrlar bir stiker. Kapu, adlarını başlêêrlar beyciklär taşımaa. Adlarını, zerä unudêrlar. Kendi adını insan başlêêr unutmaa. Kim o? Sora Makondo, o kasabasının merkezindä, tutêrsın akılda, bän pek beenerim bu momenti. Merkezindä büük bukvalarlan, unutmasınnar deyni, yazmışlar: "Allah var". Zerä bu hastalık unutmaa, kimsin sän, ani var Allah, ani var başka insannar. Ani bu dünneyä dolayısında da unudup da hepsicii ölmää. Zerä açan biz unudêrız, biz öleriz. Da bu, onnar savaşêr güreşmää bununnan, ölmemää deyni. Da o işi yazêrlar. Da te burada da bir çıkış. Ani yazarak, yazarak, literatura yardım eder biz ölmeyelim. Tutalım aklımızda, kimiz biz. İstoriya, dil. Bu verer bizä taa bir ilişkicik te o eski işlerdän, da biz ölmeyelim. Da şindi sade te kulturayı diriltmää deyni, te lääzım te bizim te o aklımızı, ani başladı unutmaa eski, onu diriltmää. Düşünmedim bän bu taraftan, ama bana pek interesli geler, bän açan okuyacam. Da taa bir kerä sanêrım, ki bän bu işlär için taa bir sıra, taa bir sıra bän bu istoriyayı bakacam da taa derindän annayacam, nesoy problemaları Markes açıklêêr. Da nicä siz dä sölediniz, bu hastalık gösterer, nicä insan деградирует, nicä bu proţeslär olêrlar. Da pek şaşılacak, ani onnara lääzımdı yazmaa "Allah var". Pek meraklı bir iş, çünkü unuttun, ani o var, sän dä yok olêrsın, ölersin. Bitersin sän dä. Açan unudêrsın, ani Allah var, unudêrsın, ki zaman da var, ki nesoysa da olacek, nesoysa da vardı. Sän unudêrsın da yok nicä öteyä dooru yaşasın. Da. Sän dolaşêrsın haos içindä. Deyni insan disţiplinasız. Şindi gençlerin bu hastalıı var. Disţiplinasız dolaşêrlar kendi içindä. Da depresiyalar olêr. Unudêrlar, kim onnar. Te ölä Allahsız, gökteki Bobasız, Yaradıcısız. Biz unudêrız, kimiz biz. Biz kaybederiz te o baalantıyı Bobaylan, Yaradıcıylan. Da yok olêrız. Da. Da o işin, te bu, te neçin biz bizim podkastta hem kultura için, dil için lafederiz, hem dä inan için, Allah için, Evangeliya için. Zerä hristiannıkta var ölä kuvet, taa çok kuvet, ne kadar dildä hem patriotizmada, halk patriotizmasında, inanda var te o potenţial diriltmää halkı can tarafından da, kultura tarafından da. Hem var çok, çok örneklär. Bak, Kiril, Mefodiy ne yaptılar? Kiril hem Mefodiy, onnar ne yaptılar? Onnar yarattılar alfaviti, azbukayı, glagoliţa o zaman taa vardı. Da аз, буки, веди, глагол, добро, есть, иже, како, люди. Sora da, neçin onnar onu yarattılar? Zerä slavyan halklarında, bulgarlarda, başkasında, onnarda yoktu kendi yazıları. Onnar yazamazdılar. Onnar yarattı, ani çevirmää deyni bu dilä Evangeliyi. Da çevirdilär onun parçalarını, sora başkası başardı. Da bu verdi bir impuls. Taa 1000 yıl geeri bu iş oldu. Bu verdi bir impuls taa 1100 yıl geeri. Ani rus, ani slavyan halkları, da şindiki günü rus halkında literaturası, kulturası olsun bölä zengin, nicä o var. Zerä kimsey dä o zaman istedi, slavyan halkları Allaha olsunnar taa yakın. Demäk, inan tarafından başladı, ama sora zenginneşti başka kulturanın tarafları da. Annêêrsın da, bakarsa, ani te Mihail Çakir başladı bu işleri yapmaa, ama biz te unudêrız. Gagauz kulturası yaşasın deyni, bän sanêrım ki, bizim inteligent insannar pek çok yapêrlar, ama biz bunu görmeeriz. Biz yapmêêrız kendi çıkışlarını, ani biz dä lääzım bişey yapalım, bu iş deyni olsun, ki bizim dilimiz yaşasın, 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 yaşasın taa ötää dooru. Neçin ki te bana bakmaa da, bana şindi pek zor lafetmää gagauzça da, sanêrım ki siz bunu gördünüz. Ama sän savaşêrsın. Da, bän savaşêrım. Çalış, verilmä, güreş, güreş. Da, savaşacam. Sanêrım ki, bu bana, nicä öbürü dä genç insannara deyni, bu стрессовая ситуация, neçin ki lafetmeerim da, kendi duyêrım diil komfort. Açan diil rusça, diil moldovanca, diil ölä ilin kendi duygularını göstermää. Da açan lafederiz bu zor işlerin için, nicä halkın yaşaması, nicä sudba. Sudba. Nicä sudba olacek, Saşa? Kim biler, nicä olacek sudba? Ecel. Ecel. Da, ecel. Te bu zor, bir derin proţes olarsaydı, gagauz dili çıksın panayır dilindän, sokak dilindän, olsun taa derin, meraklı filosofiya, literatura dili, o zaman diri olacek. Da. Kimä lääzım bu mezar dili? Kimä o lääzım? Sana lääzım mı bu muzey dili? Bän sanêrım o gözäl. Bän sanêrım o gözäl da, bu işä deyni. Gözäl da muzeydä tutmaa deyni. Нет, diil sadecä. Diil sadecä. Muzeydä tutarak o ölecek. O yok nicä ölä olsun. O yok nicä da latin dili yaşasın taa, taa. Onu kullanmayaceklar. O muzeydä olduysa. Da, da, da. Dooru. Neçin ki latin dili o mediţinada, o yurisprudenţiyada, o pek derindän bu zanaatlarda olêr. O nicä onun başı, nicä onnarın başı. Zerä büük bir latin ţivilizaţiyası lafedärdi latin dilindä. Sän ne türlü janralarda beenersin kiyatları? Pek çok janraları bana yakışıklıdır. Zor biri almaa, osa salt ikini almaa. Neçin ki bän dramayı beenerim, bän detektiv. Da, detektiv da okuyêrım. Pek çok bän okuyêrım. Bän, da, pek çok janra. Bän dä savaşêrım okumaa hepsini. Hepsini, ne benim aklıma var nicä gelsin. Bän Ницше da okuyêrım, bän okuyêrım da, kimi şindi bän okudum? London da, onu alayım. Dostoyevskiy dä okuyêrım. Pek çok, pek çok janrları beenerim dä savaşêrım ilerletmää kendi akılsını kiyatlardan. Denedin mi okumaa Bibliya, Evangeliyi? Sanêrım zor olacek. Zor olacek, bilirim. Da. Ama Niţşe güreşer onunnan, Evangeliyi, kendi dä ţitatalar koyêr, hem stilini dä benzeder Evangeliyaya, güreşmää deyni, sarkazm yapmaa deyni. Dostoyevskidä çok var Bibliya motivleri. Da. Lääzım. Lääzım. Benim dä literatura üüredici çok sıra söledi ki, prosta ani biz bilmeeriz Bibliyayı, prosta ani biz bilmeeriz bu istoriyayı, Evangeliya istoriyayı, bilmeeriz nicä bizim ţivilizaţiya oldu, nicä Hristos oldu, olurdu mu o. Ani bilmeeriz onu. Okuyardık Master i Margarita. Nicä sän annayacan Master Margarita Evangeliyasız? Da. Çoyu, da, da, da. Ama taa iilin olacek başlamaa okumaa Bibliya eni baalantıdan, Новый Заветtan. Da, tamam, Hristosun yaşaması, dört Evangeliya, bu Matveya, Marka, Luki, İoana, türlü taraflardan gösterer Hristosun yaşamasını. Kimisi istoriyalar yakın biri-birinä, bir türlü, kimisi var enilär. Sora Deyaniya, ilk kilisenin yaşaması. Sora da gider yazılar. Pavlinin, İoanın, Petrinin, İudanın yazıları, pisma kiliselerä. Onu zor olacek annamaa. O, bütün heptän annamaa Evangeliyi yok nicä. İnsannar, bogoslovlar bütün yaşamak okuyêrlar da hep çok soruş kalêr. Zerä o bir diri bir kiyat. O, ama hep nezamansa da lääzım başlamaa. Kimsey dä okuyêr onu güreşmää deyni onunnan, nicä Niţşe. O söledi, ani biz Allah olduk, biz öldürdük Allahı, şindi biz lääzım kendimiz olalım Allah. Ama Niţşe öldü. Bitki 11 yıl mı kaç kafadan hastaların bolniţasında geçirdi. Ama kiliselär hem hristiannık var, hem olacek da, zerä insannarın can aaçlıını sade Hristos Evangeliyadan var nicä doldursun. İnsan açan savaşêr Allah rolünü almaa, o öldürer kendi kendisini. O, onda olamêêr bu. O nicä bir tence karınca deneyecek uçaa, deneyecek pilot olmaa. Karınca, муравей. O yok nicä pilot olsun. Annêêrsın mı? Onun başka potenţialı, başka realnostta o yaşêêr. Da o üzä açan o deneer, o yapamêêr o işi. O, ama o isteer. Hodulluk var, ama şans, kuvet, akıl etmeer. O üzerä burada lääzım olsun alçaklık, aşaa boyluk. Annamaa kendi erini, kendi rolünü, kimsin sän, kim Allah, kim insannar. Da ölä zerä bu, bunsuz her, biz Allah istärsäk olmaa, biz başlêêrız benzemää şeytana, Luţiferä, o istedi o erä kalkmaa. Şindi var nicä göreyim ki, herbir insanın yaşamasının payında insan savaşêr kendi göstermää nicä Allah, arhitekturada, literaturada. Bän Kişinevda, bendä vardı orada iş, da bän oradaydım, da pek bana interesli oldu разглядывать Kişinevda arhitekturayı, da gördüm, ani pek çok üüsek yapılar. Da, yapılar стремятся вверх, к Богу. Yukarı dooru. Da, yukarı dooru. Da sansın человек выпрямляет голову, как атлант выпрямляет плечи. Da, da. Da. Sansın insan isteer Allaha göstermää ki o da bişey lääzım, o da bişey var nicä yapsın, nicä da Allah. O da var nicä bişey eni yaratsın. Da, yaratsın. Çıkartsın. Tak bu islää, bizdä var bu yaratmak potenţialı. Allah bizi yarattı kendi simasına görä. O yaradıcı, biz dä bişey yaradêrız. Ama sän yaradarak kimi sän metinnersin, прославляй, kimi metinnersin? Kendi kendini mi, osaydı yaradıcıyı mı? Te, te bunda moment. Kimä deyni sän, neyä deyni sän yapêrsın bunu. Bizdä var sana bir baaşış. Vavilon kulesi. Bir resim biz sana baaşlayacez büün. Tamam, biz başladık lafetmää bu üüsek yapılar için. Bak. Çok gözäl. Bu da hep Bibliyadan bir annatma, istoriya, nicä insannar toplanmışlar bu er üzündä ta bu dünnenin baş ilk yaşamak asirleri. Da insannar başlamışlar, ta bir dil varmış, ta yok, halklar ta ayırılmamış biri-birindän. Da bir dil varkana, istemişlär yapmaa bir büük bir yapı, kule Vavilonda. Vavilon kulesi, o büünü dä var o er, hep İrakta, oralarda. Da, ama nedän istemişlär onu yapmaa? Kendilä, Bibliyada yazılı, yapalım kendimizä ad. Ad demäk, biz metinneyelim kendimizi, doorudalım kendimizi, üüsek gösterelim. Te bu insan hodulluu olsun bizdä. Da te bu monument göstersin bütün istoriyaya, kimiz biz. Da, ama orada yoktu er Yaradıcıya. İnsan düşünmärdi Yaradıcı için, düşünärdi sadä kendin. Metinnik yoktu Allaha, ama kendinä. Da o zaman Allah kendisi karıştı bu işä. Da pay etti onnarın dillerini. Çok dil o zaman başladı. Da halklar, şindi biz lafederiz dilimiz için, halkımız için. Da bu proţeslär ta o zaman başladı, hodulluktan. Da insannar başladılar annamamaa biri-birini. Daaldılar bütün dünneyä. Başladı halklar aralarında türlü cenklär, problemalar, zorluklar. Da bu bir ceza, наказание. Bu Vavilon kulesindä dilleri karıştırmak Allahın tarafından, bu oldu bir ceza insannara. İnsannıın başına. Bu bizä getirer, da görersin, onnar onu başaramadılar. Bu bizä getirer aklımıza, ani açan insannar giderlär Allaha karşı, o zaman onnarı bekleer zorluk. Da. Çok meraklı bir kartina da, sanêrım ki, onda var nicä göreyim insanın egoizmasını. Nicä, da, nicä o isteer, продолжай. İlerletmää. İlerledeyim temayı. Nicä insan isteer kendini Allaha göstermää, ki o da bir yaradıcı. Allah kol vermedi onnar kendi kulesini başarsınnar. Başarsınnar da. Onnara vermedi kendinä yapmaa bir gözäl ad. Vavilon kulesi pek gözäl. Pek gözäl o. Da göreriz. Daaldı, büün o yok. Da, daaldı. Var nicä göreyim, ani insan pek isteer olmaa diil sade Allahın bir payı, ama kendisi olmaa Allah. Göstermää, ki o Allahtan taa üüsek durêr. Ta bu da için söledim, ani bu kartina gösterer insannarın egoizmasını. Bitkiyä yaklaşarak, Svetlana, saa ol, ani sän geldin. Da gagauzça lafettin da biz çalıştık, işledik bölä. Bana kalsa, sana da faydalıydı bu. Gençlerä dä, büüklerä dä, kim bizi siireder. Bana kalsa, sizä faydalı oldu. Biz şindi bir meraklı eksperiment yapêrız. Bu laboratoriya. Biz savaşêrız yaratmaa ya da bulmaa metod, nicä gagauzça derin filosofiya hem literatura işlerini hem inan işlerini annatmaa, açıklamaa gagauzça. Zerä bölä işlär pek az vardı. Hem biz isteeriz bir örnek olmaa, kendimiz yannışlık yaparak, ama isteeriz artık bu yol başlasın da ileri dooru gitsin da. Saa ol, sän dä kayıl oldun bu stresa, bu diskomforta kayıl oldun. Ama bilersin neçin. Da. Saa olun, seni çaardık. Bana kalsa, pek, pek islää, ani bän büün lafettim gagauzça, pek islää, ani bän aklına getirttim, nicä bän lafederim, nasıl o lafetmää gagauzça. Unutmêêrım, bitki zaman, açan bän te ölä lafettim, te ölä dolgo. Çok zaman. Da, çok zaman. Sanêrım ki, salt bir sıra. Pek uzak oldu. Te biz sana verdik bu duyguyu genä. Allah korusun halkımızı, gençleri korusun, yardım etsin. Sana yaşamanda da hepsi olsun islää, sendä dä, üürenmendä dä, şkolanda da. Bu sana baaşış, getirsin aklına, ani sän geldin bizä dä podkastımıza. Biz büün lafettik, sevgili siiredicilär, türlü temalar için Svetlana ilän, bir genç gagauz kızınnan, literatura için, Gabriel Garsia Markes için, „100 yalnızlık yılı” romanını lafettik, denedik onu baalamaa gagauz halkınnan da bakmaa, ne biz var nicä bulalım onda bizä deyni, hem Evangeliya için lafettik, dil için, hem dä incä zanaat için, resimnär için, dillerin probleması için. Kalın saalıcaklan. Unutmayın yazılmaa bu podkasta hem yollayın onu başka gagauzlara, kim sever ana dilini hem kim isteer taa çok bilmää, gagauzça üürenmää, hem kim utanmêêr laboratoriyaya girip eksperiment yapmaa. Kalın saalıcaklan.